Vondoag well ekj räden von aundre leewen, un daut Leew es de Wortel von aule Frichte des Jeistes. En Galata Kapitel 5, Varsch 13, doa sajcht et: Breeda, junt haft Christus de Frieheit veholpen, bloos brukt de Frieheit nich, daut Fleesch dän Wellen to loten. Deent eena dän aundren en Leew, wiels daut gaunze Jesaz es met een Wuat toopjefot: Du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Wan eena doa dan wieda läst, en Varsch 19, Galata 5, Varsch 19, sajcht daut: Waut daut Fleesch vewoakjen haft, es kloa. Doa es Ehebruch, Hurarie, Onreinichkjeit, onbendjet Läwen, Aufjettarie, Zaubarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, no sikj seenen, Zank, Spoolarie, Aufgonst, Mort, Supen un Fräten un soo waut mea. Ekj hab junt daut aul eemol jesajcht, oba ekj saj daut noch eemol: Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenn kjennen. Wan wie von daut Rikj Gottes räden, dan räd wie nich vom Himmel, dan räd wie von de Kjoakj, de breeda Wajch. Daut es de Kjoakj. Wan en onse Kjoakj ha wie väl von dit. Wie ha Ehebruch, wie ha Hurarie, wie ha Onreinichkjeit, onbendjet Läwen, Aufjettarie, Zaubarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, no sikj seenen, Zank un Spoolarie, Aufgonst, Mort, Supen un Fräten, soo waut mea. Väl von dise Dinj, dee husen en onse Kjoakj. Sea väl von de Dinj. Jesus sajcht: Wäa em Jedanken no ne Fru losten deit, dee haft aul de Ehe jebroaken. Wan wie von daut Kjennichrikj Gottes räden, dan räd wie von dee Menschen, waut werkjlich derch de enje Puat, derch de Leew Gottes nenjegonen sent. Daut sent nich aule Kjoakjenjinja, oba daut sent Kjoakjenjinja, waut daut sent, doa derch nenjegonen. Dan rät et von dän Jeist siene Frucht, es Leew, Fräd, Freid, Jedult, Harlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelendichkjeit un Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Aul dise Dinj, wua daut von rät, dee sent aula ne Frucht von de Leew. Dee sent aula, waut de Leew met sikj brinjen deit. Un daut es, wuarom Leew soo wichtich es. Maun mach sajen: Wuarom rätst du niemols von de Openboarunk ooda von de Jesazen ooda von aul dit? Daut doonen aundre Menschen aul aula, doa bruck ekj nich von räden. De Kjoakjen ha äare Jesazen, un dee sell wie uk nofoljen. Oba waut mie soo wichtich es, daut es de Leew. Wiels daut es de Wortel von dän Boom, waut doa wia. De Boom Gottes es de Leew. Wan wie Leew ha, dan ha wie aul de Frichte des Jeistes. Wan wie en de Leew jewortelt sent, en Gott jewortelt sent, un dee Leew wieda räden, dan ha wie aul de Frichte des Jeistes. Aul dise Frichte, wua daut von räden deit, daut wie aus Christen sellen ha, waut em Jeist siene Frucht sent, dee ha wie aula, wan wie de werkjliche Leew ha. Wie kjennen derch dise Frucht, kjenn wie seenen, wua wie aun eewen sellen, wua wie fertilisen sellen, wua wie sellen mea met doonen. Oba de Frucht, dee kjemt natieedlich, wan wie de Leew unjahoolen. De Leew es een Kjrich, de Leew es nich eefach to ha, daut es daut gaunz wichtichste. Gott es Leew, un dee Leew en ons, dee mott wie fläajen, dee mott wie wieda droagen. Un dan, wan wie dee Leew ha, dan ha wie aul de Frichte des Jeistes. Un dan, wan wie de Leew ha, wan wie werkjlich de Leew ha, dan doo wie de Woakjen vom Fleesch auf. Aul dise Dinj, waut daut sajcht, waut de Woakjen von daut Fleesch sent, daut haft aula met Onleew to doonen. Daut haft aula to doonen met daut wie nich Leew ha. Kjeent von de Dinj kjenn wie doonen, wan wie werkjlich Leew ha to Gott, Leew ha to ons, un Leew ha to aundre Menschen, dan kjenn wie kjeent von de Dinj doonen. Meent daut, daut wie niemols faulen woaren en daut? Jo, secha wie woaren. Wie wonen hia en dise fälahaufte Welt. Wie haben selfst ne Fleescheslost. Wie sent Fleesch, wie sent Menschen. Doawäajen must Jesus komen un fa ons stoawen. Wan wie haben dise, un wie vefälen en dise Dinja, wie faulen doa nenn, wie denkjen met eemol nich aun, daut wie wellen en de Leew oabeiden. Een Dach met eemol stonen wie opp un gonen bloos no de Oabeit un vejäten aun to denkjen, daut wie en de Leew oabeiden wellen. Un dan, met eemol jeit ons daut goa scheen, wan ons Noba moakt mea Jelt aus wie. Ha, wie haben soo. Ooda doa haft wäa ons waut aunjedonen, haft, daut es veleicht no een Boss jegonen, haft jesajcht, daut hee jleicht mie nich. Un dan rät de Boss met eenen, un dan oajat eena sikj. Daut es nich ne Leew. Wan eena kaun een Mensch nich lieden, wan dee emma wada eenem utloamt. Un daut es nich ne Leew. Doa es Spoolerie. Met eemol haft eena sikj veoajat met wäm, dan kaun eena nich met däm toop foadich woaren bie de Oabeit. Doa es Spoolerie. Un dan haben wie nich Leew. Ooda wie schaufen soo sea un denkjen bloos aun, daut ons fält dit un daut un jant aules to kjeepen, wie motten mea Jelt moaken. Na, met eemol dan vejät wie, dan denkj wie nich mea aun, woo goot Gott ons es, un dan ät wie väl to sea un soo waut. Daut sent aule Frichten vom Fleesch. Dinja, waut ons Fleesch doonen well. Daut es daut Onkrut, waut wie utroden motten. Wie vefälen aule en daut. Un daut, woo en Christus jestorwen es, haft ons daut aule betolt. Oba de Hauptsach, dee es de Leew. Wan wie de Leew haben, dan kjenn wie de Fleeschesjankasch nich erfellen. Wan wie de Leew haben, dan doo wie, dan haben wie de Frichten des Geistes. Daut meent nich, daut wie kjeenmol fälen woaren, oba wie haben de Frichten des Geistes. Daut es, woo wie ons nenn eewen daut. Un daut es, woomet wie aundre Menschen bejäajnen. Wan wie de Frichten des Geistes haben, un ons daut wichtich es, aule Dach zemorjes, ons daut wichtich es, vondoag goa ekj no de Oabeit, toom de Menschen leewen, dan deit eenem daut goa nich soo väl ut, auf aundre Menschen mea vedeenen aus wie. Wie haben jenuach, wie haben fein to äten, daut schauft aules. Oba eena es doa toom leewen, eena es doa toom Menschen goot sennen, toom Menschen methalpen, dee Methalp fält, toom Menschen een Säajen to sennen, wan dee Schwierichkjeiten haben, toom Menschen leewen. Wan wie doa sent toom Menschen leewen, dan deit ons daut Jelt nich soo väl ut. Dan deit ons daut nuscht ut, wan ons Noba mea vedeent aus wie. Wan wie uk soo feelen, wie sellen mea kjennen vedeenen aus dee, oba daut deit ons nuscht ut, wan wie haben de Leew. Un daut es ons de Hauptsach. Well wie aun de Leew eewen, well wie rutgonen ut ons Hus aule Dach zemorjes, doaropp daut seenen, wäm wie vondoag de Leew Gottes jäajen räkjen kjennen. Daut es de wichtje Punkt un daut erfelt aule Frichten des Geistes un jäajen däm es kjeen Jesaz, wäa daut eewen deit.